ए भैया। हो दादा, कई हाल चाल है? बस बढ़िया। मैंने एक रिश्तो देखियो है। अच्छा, अच्छा। छोरी गोत नात में भी नहीं है। हाँ, हाँ, हाँ। कहीं में भी नहीं है। हाँ। पर म्हारो यूं है कि अपना कन जमीन कितनी है? अपना कन जमीन को असो है कि पोर का अपना कन 25 बीघा जमीन थी। अच्छा। और अबार नपया कुण ने तो 27 बीघा ही की। अपन साल का बीघा पड़ेगा यार। ओहो हो हो। हाँ। 27 बीघा केणो पड़ेगो फिर म्हारे। 27 बीघा को की दीजो, हाँ। और अभी हूँ ट्रैक्टर वाला कन जाई रह्यो है। अच्छा। वो कीधो तू सोयाबीन बोई दे, पाणी पड़ी गयो नी कल। हाँ, हैं? हाँ। तमारे हाँ, चली रे, चली रे। देखी लीजो तम 27 बीघा ने। चलो, ठीक, ठीक, ठीक। ऐसी दीवानगी देखी नहीं कहीं। अरे गौतम भैया। अरे आओ दादा, आओ। जय राम जी की। कसो कई पाणी पड़्यो? अरे बहुत बढ़िया पाणी पड़्यो और बहुत अच्छी बोनी चली री। एक खेत में ट्रैक्टर बहुत बढ़िया चली रह्यो। अच्छा, अच्छा। इना टाइप को बराप आई गयो है और, हाँ। कल तो मैंने 50, 60, 100 बीघा बोई दी, वाह, कम से कम। वाह यार, वास्तव में यार, तमारो काम सबसे जोरदार है गांव में ट्रैक्टर का मामला में, वाकई में यार। हाँ, वो तो सब ठीक है, बस अभी भी कई ट्रैक्टर साफ कर दियो है, बस 10-15 मिनट में निकली रह्यो हूँ। अच्छो यार, बढ़िया, ट्रैक्टर बहुत जोरदार है अपनो। अरे चमक। अरे गौतम भैया, कई बात बताऊं तमारी, जो तमने पोर को बोयो हमारो, गांव का लोग ना कोन कई बोवणी लगी। आसपास का गांव का लोग ना देखना आया सोयाबीन, अरे चांस असा सीधा तीर की तरह धरया और पेपर में फोटो आयो तो तमारो ट्रैक्टर समेत। यार, यो ऐसी चिकनी चिपड़ी बात ना करे है नी। इनी बार में कोई को बोणो, कोई को म्हके बोणो नी है यार, ये बहुत है नी बेकार होना के गांव। चलो यार, फिर हूँ निकलूं, म्हारे कई बोणी करने का लिए निकलनू। अरे निकलो कहाँ यार, हूँ खेते बिजारनो लीन पोंचूं फिर। अरे दादा, खेत कई सार बिजारनो धरोगा, माँ कई घर में धरो बिजारना का। अरे तो बोणो खेत है के घर में है? तब बोवगो कुण? अरे जो अपनो ट्रैक्टर ने तम बोवगा, जो कुण बोवगो यार, यो तो। अरे दादा, म्हारा कन कहाँ समय यार, म्हारा आज भी 15 ऑर्डर है, वां तो जाऊं। अरे नी नी, 15 में पेलो ऑर्डर अपनो लगाओ यार, असो थोड़ी अरे कई। भगवान, तमारो कसे लगई लूं भाई, म्हारा दूसरी जगह जाणू, उनको भी तो बोणू, वी बिजारनो खेते लीन बैठा। अरे अपनो कसा व्यवहार चली रह्यो साहब, पेला काम अपनो करनो पड़ेगो, लोग तमारा बाद में जुड़्या है। हूँ कितना साल से बोवई रह्यो तमार से। अरे अपना तमारो दूसरा को व्यवहार, सूट नी हो यार। तमारो व्यवहार हमने देख्यो हुई है, तो तम एक काम करो, घरे जाओ, रोटी पाणी खाओ ने सो, हूँ जरा बोई न आऊं। अरे कई को सो यार, यो पाणी पड़ी आयो, पाणी खुली गयो तो उगेगा ही नी। अरे देखो दादा, असो है कि तम और कोई का की दो, म्हाकन समय नी है। और की का की दां यार? नरा ट्रैक्टर वाला अपना गांव में, कोई का की दो। अरे म्हाके तमार से ज बोवाणो। अरे नी नी, म्हार से नी हो पाएगी। गौतम भैया, तम फाइनल बता दो, बोगा कि नी बोगा? हूँ कोई से इतनी बात करूँ नी है। नी साहब, हमारा समय नी, तमारो नी बोएगो। क्यों नी है समय के? हमने पैसा नी जाता है तमारा? पैसा की बात नी भाई, आपको काम नी होएगो हमारे से। क्यों नी होएगो? अरे तू चलो जा यार दादा, इज्जत सम्मान से कीरो थके, थारो काम नी होएगो हमारे से। हाथ जोड़ूं थारा, तू जा मगर। तू चलो जा, यो ट्रैक्टर वेक्टर सब बिकी जाएगो झटका में। अरे तू जा यहाँ से, कि कई भक्की बिको नी बता दे, जा। तो तारीफ कई कर दे, गांव में थारा जैसो कोई बोने वालो है नी, तू एक का दो लगावे रे, 500 का 1000 लगावे। अच्छा, जा नी दूसरा कन, जा नी दूसरा सीड्रिल से ट्रैक्टर में हूँ देखूं, गांव में थारो कुण बोवे है, तो थोड़ी आई गयो तुम्हारा कने। ट्रैक्टर ट्रैक्टर में तो धनपति बनी जाएगो, लखपति बनी जाएगो। हाँ, हाँ। अरे तू रेन दे रे, थारा यहाँ पिछली बार भी सीड्रिल लगाई थी, तू लोग की मेर में आधी सीड्रिल धरवाई दे, और पिछली बार भी दो भी पंजा टूटी गया हमारा, मगर कितो कर दे, 2 साल का पैसा का दे दे। अरे मैंने पटवारी की पढ़ाई भी करी है, म्हको मालूम है हमारी मेर कहाँ है, एक असर हमारी मेर में लगाओ, लोग ना फाड़ दी हमारी मेर ना के। जान लीजो, म्हारा घर आई, मके गाल दिन दे, ओको कहे, पैसा का, म्हारा पैसा दे तो तू कई करो, थके गाल पैसा देता। थारा खेते ट्रैक्टर कहाँ में का जाओ, पैसा? थारा खेते। सब हिसाब क्लियर है अपनो। कहाँ को क्लियर है? 2 साल का पैसा दे, सन सोयाबीन का। अरे, ब्याह तक मैंने 600 रुपया बांध लिखा है नी, एक सीजन का पैसा कट गया, बाकी है। वाह, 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 म्हारा भी दो पत्ता टूटे, भी टूटे उनको। पत्ता टूटे, टूटे तो कई करूँ? तू हिसाब बता दे, तू बोवगो कि नी बोवगो? नी बोवां, जा। फाइनल बता दे, बोवगो कि नी बोवगो? फाइनल, थारा लिए तो म्हारा ट्रैक्टर में डीजल है नी। तू बोवगो कि नी बोवगो? नी बोवगा। नी बोवा? पक्को फाइनल। तो थका जाना भी नी तू आ। तू सो बोलो, पहले जान दूंगा। ऐसा कैसे नी जान देगो? वो पहिया पंचर कर दूंगा। ऐसा कैसे कर देगो? वो डीजल ले लूंगा। वो तेल नी लगा दूंगा। वो मेरा डीजल डाल दूंगा। नहीं कर देगो तू, जा। कर ले जा। तो कर ले जा। नी बोवां, थारो बोन नी। तेरा ट्रैक्टर ट्रैक्टर में धनपति बन गया, वो लखपति। No, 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 no.